Мендвт, күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Җахнәҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Балһсна олн әмт зөөдг көлгнә то икдв. Әмт зөөдг автобусмудын түлкүрмүд региона толһач Бату Хасиков бәрүлҗ өгв. Лизингәр хулдҗ авсн 10 газельмүд кондиционермүд болн мөңг өгдг автоматизированн системтә. Эн автобусмуд көлгн баһрҗах маршрутар көдлхмн. Балһсна көлгнә то икдүлх зура давсн җилин хаврар авсн эклҗ көдлсмн. Хальмгин толһач балһсна әмтиг шин автокөлгн ирсн кемлә йөрәв. Хальмг Таңһчин толһачин келсәр, балһсна улсиг үүмүлҗәх төрмүдәр бидн цааранднь көдлх зура өмнән тәвҗәнәвидн. Балһсна хаалһар әмт зөөдг автобусмуд икдх. Эн туст таңһчин һардвр болн балһсна администрацин көдләчнр шунмһа кевәр көдлҗ йовна. «Элистагортранс» предприятин директор бас Хальмг Таңһчин толһачд, балһсна һардврт ханлт өргәд, цааранднь чигн сәәнәр көдлхән медүлв. Өдгә цагт балһсна администрац цааранднь олн әмт зөөдг автобусмуд хулдҗ авх арһ хәәҗәнә. Ут тоодан Элстд 57 то техник бәәнә. Балһсна администрацин һардачин келсәр, иргч җилд бас эн зура күцәх. Дәкәд болхла шин баһчудын микрорайон тосхгдхла, энүнд бас көлгн хулдҗ авгдх. Дәкәд болхла әмт зөөдг автобусмуд эндр өдр асхн 8 час күртл әмтиг зөөнә. Эн цагинь утдулад 10 час күртл йовх гиҗ ухалҗана. 2022-гч җил ЕГЭ шүүвр өгх улс лу сарин 1 шин күртл Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин министерствд эрлһ орулх зөвтә. Ашлгч аттестац орс келәр, эсвәр өгх кергтә. Урн үг, физик, хими, биолог, географ, тууҗ, обществознание, һазадын келн, информатик болн зәңглһнә-коммуникационн технолог эврән шүүҗ өгч болҗана. ЕГЭ-н шүүвр өгх эрлһсиг сурчах школдан орулҗ болҗана. Урдк җилмүдт школан төгсәсн сурһульчнр эрлһән Элст балһсна администрацин эрдм-сурһулин залврт орулх кергтә. Эрлһ өгчәх күн сурһулин аттестат, паспорт болн паспортын сүүдр болн СНИЛС авч ирх зөвтә. СПО-н системин оютнр эрлһ өгхләрн сурһуль сурчах һазрас цаас авх зөвтә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчар үүлддг мөшклһнә комитетин көдләчнр Әәдрхнә областин Черноярск района Әрәсән хәәврин җисәнә гешүдлә хамдан Алдр Төрскән харсгч дәәнә орлцач Федор Ефимович Коноваловин «За боевые заслуги» медалиг ач күүкнднь, Жилина-Коновалова Мария Васильевнад, бәрүлҗ өгв. Медалиг хәәврин гешүд экспедицин йовудт олҗ авсмн. Энүнә тойгар 1906-гч җил төрсн Федор Ефимович Коноваловд бәрүлҗ өгсиг медсмн. Ач күүкнь Мария Васильевна Жилина ханлт өргҗ, ода эн медаль мана өрк-бүлин ик чинртә зөөр болх гисн тоолвран хувалцв. Хальмг бииһин тууҗин болн эн халхар болҗах сольлтын тускар үүдәлтин элчнр келв. Хальмг Таңһчин ачта артист Анатолий Очировин, «Нельзя вернуться в прошлое» дегтрин түүрвәчин, келсәр, 1871-гч җил Европд «Калмыцкий караван» ансамбль түрүн хальмг би биилсиг үзсмн. Хальмг артистнр Европин Дрезден, Цюрих, Базель, Франкфурт-на-Майне, Париж ик балһсдар эврә билгән үзүлсмн. Хальмг сойл, гүн уңгта сойл, 200 җил хооран олниг соньмсулҗ йовсн гиҗ келгдв. Олн әмтиг өңгтә өвәрц бәәдл, артистнрин эрдм, тәәз деер үзүлҗәх тоот соньн болҗ медгдв. Ирсн улсин то 90000 күрсмн. Күүндврин йовудт «Байр» журналын художественн һардач Сергей Бадендаев хальмгудын бәәц үзүлҗәх немш зурач Иоганн Генрих Хассельхортын зургуд үзүлв. Ода спортын туск зәңг. Хальмг кикбоксермуд давсн долан хонгин амрлһна өдрмүдт Волгоградск областьд давсн чемпионатд орлцв. Марһанд Әәдрхнә, Самарск областин, Краснодарск крайин болн Хальмг Таңһчин командс орлцв. Мана региона кикбоксингин ассоциацин нерн деерәс тренер Михаил Сахоровин олимпийск резервин школын сурһульчнр дөрлдв. Чемпионатын ашар Хальмгин хамцу команд һурвн күрл, дөрвн цаһан мөңгн, хойр алтн медальмуд авч ирв. Хальмгин бөкчнр Севастополь балһснд давсн ЮФО-н чемпионатас ирв. Марһанд 200 һар спортсменмүд орлцв. Аштнь Хальмгин элчнр Игорь Фаустов болн Данил Андросов күрл медальмуд авв. Хойрдгч орм 67 чиңнүр күрәд уга бөкчнр дунд Николай Маглинов эзлв. Урднь мана бөкчнр Суздаль балһснд лу сарла давх Әрәсән чемпионатд орлцх зөв авсн билә. Күндтә телехәләгәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.